Bonne savance de grâce survient de l'église Saint Gabriel Kamako le 30 juillet 2023. Netwanji kwimana anu ku tudiambu, malu adi ne kulonga mu bwawu. Tubikila président wa conseil paroissial, Tatu Faustin Kalamba Mukoma, apite kumpala eku, amone mushindu wa kwenza musekelelu wa diplôme edi. Tatu Faustin Kalamba Mukoma, tudi tukubikila upite kumpala eku bwa kwambila bana betu tshitudi bendela. Ditunga itabayi moyo. Ditunga moyo wenu. Bamamu eyi. Tshiena mumvwe to. Bamamu eyi. Bansonga shalom. Vraiment. Ntwadijilu wa byonso, tudi twanji kupingajila Mvidi Mukulu wa Tshame butumbi ne lumu, bwalu byonso mbyende. Pashishe bamfumu ba mbulamatadi ntengu ne ntengu batwilangane, tudi tubela twasakidila. Bamfumu ba kabukulu binyika nsala, tudi tubela twasakidila. Sangayi wabo. Babikila betu bonso baswibwe, pamwe ne ba sacerdoce betu, ne ba sœur betu, angatayi twasakidila. Paroisse Saint Gabriel, angatayi twasakidila. Mais vraiment, sans pour autant écarter la présence du curé, Tatu Dieudonné, twasakidila. Tshipangu tshikulu tshia paroisse Saint Gabriel tshilongolole meyi makese, meyi mabala ku bianza, bwa kusekelela nawu tshibilu. Tshibilu tshia mulongesha mwa kubila. Tudi twamba mulongesha, tshiena ntanda to. Kashilemba bamulongeshe bwa kwenza tshibilu. Bamulongeshe bwa kwenza tshibilu, mulumiana mamini badimu. Mais etshi tshibilu, twambenyi bwa mwana mujima. Bamulongeshe banga banga kudi Kristu mwana wa Mvidi Mukulu wa mwana. Kristu mumulongeshe bwa kubila. Pashishe Zekayi. Bule nunku mumulongeshe. Mais vraiment, Zekayi uvwa ulundila bwa kumona Kristu mwana wa Mvidi Mukulu wa mwana. Zekayi usembela bwa kumona Kristu. Mais Zekayi kubanda ne kulu kwa mutshi kayi utuluka. Sangayi wabo. Zekayi kayi utuluka, nunku byonso byo bamulongeshe. Bamulongeshe bwa kubila. Padi mumone nanku mulumiana kuditwa tshiala. Mais kudienza ye muluma nkala. Nkala bwa lubila lutwe, lubila lwende lwa kutubikila. Mwamanyika momo. Lubila lwa kutukungija. Mwamanyika momo. Nunku lelu wandayi. Bukalenge budi mu nzubu. Mulumiana mano diba dimwene. Mais, sangayi wabo. Kashilemba nkudina. Kashilemba nkwamba ne kayibabu. Kashilemba nkwamba ne kayibabu. Kadi tangilayi bungi butudi balwe, bungi butwakudikungija. Nunku Kashilemba ngwa bonso. Sangayi wabo. Muluma nkala bwa lubila lutwe, lubila lwende lwa kutubikila, lubila lwa kutukungija, bukele kubwela mu nzubu mwende. Mais kakuyi tshibilu tshiadi, utu wa tshishinda tshionso.